نه. من، تو، ان همه تنبزه، وای، امی اوخانه کی وا اوچینه. گیلکی کوچی داستان، گیلاوایی، 6 نوامبر 2007. نه. چره نه؟ تو دونیایم بیگی، بازم گم نه. آخه چره؟ چره ناره. یعنی چی چره ناره؟ هنست، خوایی بردار، خوایی نردار. هچین تره شیش گیر ناور. خب بوگو چره نه؟ تره زبان حالی نیبه؟ می زبان مو باورده، انقدر تره بوگفتم کی نیبه، نتانم، نه. بیخود می مخه نوخور، نه برار جان، نه آبای جان، نه تی ناز مره بایه. ای آخه چره نه؟ آسمان بیجیر آیه بیم مگه؟ بدتر، همیشه کاتویه. انقدر بپاستیم بازم امی سر بی کولایه. وای، اگه نپاستی بیم، ده وستی موسی خانه وکیل بیگیفتی بیم. هیزار دفعه تره دلیل باوردم، تره بوگفتم، ولی بازم تی کونه گرمه گیره، ایی مره یقه گیری. ان همه آدم، نانم چره می دومه بیگیفته دری؟ دومه بیگیفته نارم. تره دینم اتو رو باورده دری، هرچی جوب زنی تک ابری، می دیل سوجه تره، خوایم تره ایجور راه تاودم. تی دیل مره سوجه؟ مره؟ خاکه تی سر، تی دیل تره بوسوجه. ا روزگارٚ من آدم مانستن تاوان فدن دره. بیچاره. خوشی مگه مره بد آیه؟ مگه مره بد آیه کی می زندگی راحت ببه؟ هیچی غورصه ندارم. ولی بدبخت، من فکر کونم آخه به چی قیمت؟ تو اصلاً خیاله کی ا دور زمانه من نیسه‌یی. تو تی سره تاوده‌یی ورفٚ جیر، خیال کونی هیچکی ده ا کاره نکونه. نه، تره حالی نیبه. تو همه هتو دینی، دونیایه بگم، بازم تو تی کلا کری. آخه چره نه؟ ان همه سختی کشن دری. دیشب تی مارٚ دوکترٚ پول نشتی، بازین چی هچین دور اوسنی آخه؟ نه، نه. بیچاره، تو هچین تی بوجورانٚ ره سگٚ دوب زئن دری، کلاچٚ سر قوپه نهه، کلاچ خبردار نییه. ای بدبخت، از تی رهبر تا آبدارچی دوزٚ ده، دوز، چی گی تو؟ وای کی آدم نفهم ببه، نفهمه دس گیردن کفه. گاب ببه آدم راحته، راحت. تره چره آخه حرف حالی نیبه؟ تره هرچی گم نه، بازم تی حرف زنی؟ نفهم خودتی، خودت کی هیچی، تی دور و برانم تی جان سختی کشئن دریدی. تو نتانی بیدینی کی ان همه بدبختی تی خانواده سر امون دره؟ تو نیدینی کی تی کوچی برار کونومأن پینیک بزه شه مدرسه؟ تو نیدینی کی تی پئر خانه نشینه، خو دوا دکتر خرجه ناره؟ تو تی صابخانه فیس ایفاده نیدینی؟ آخه می پئر اگر نتأنه خو دکتر دوا خرجه فده، اگر می برار کونومأن پاره‌یه، اگر می صابخانه مره فیس ایفاده کونه، بخاطر انه کی می سر بلنده. حتی تو اولاغم می سر قسم خوری. تره یاده شو؟ نه، مره یاده نشو. ولی آخه انم ده اندازه دره. نه ده بخوأیی همه‌تأنه عذاب بدی. تو پاک دمردن دری، دنی؟ من دمردن درم؟ من؟ آها، دمردن دری، تره حالی نییه. اگر انه ایسمأنی دمردن، پس تو درست گی. من دمردن درم، من دمردن درم، ولی نشیمه گنده کثافتٚ من. ایه آخه چی اشکال دره کی هم تی کار راه دکفه، هم مردومٚ مشکلم حل ببه؟ خودایم تی جان راضیه. خیم صد سالٚ سیام می جان راضی نبه، خودا جٚه غیر از راضی یا ناراضی بون ده کار ناره. اگر تأنه کاری بوکونه ان همه آدم ویشته‌یی سر به بالین ننه، ایجور ان همه حق و ناحق جلویه بیگیره، ایجور به دادٚ ا مردوم برسه کی هر کی هر کییه سوار نبه. ایجور بوبو دره کی هیشکی حق و ناحق نشناسه. مسجدأن بوبو دره کارچکونی جا، آخوندأنم بوبو دره ده کارچکون. از سیاست تا جاکشی من ایساده. همه چییم به نامٚ خودا. خودا خو هوایه بداره کی ده آب جٚه اونٚ سر بوگذشته دره. هچین کفر نوگو. تو کفر دأنی یعنی چی؟ وابدن جانٚ تی مار، اسه کفر و خودایه وابدن. ا یارویه من شناسم، آدمٚ خوبیه، می چومٚ جان ویشتر اونه اطمینان دارم. انه کاره راه تاود. تو خسته نیبی جٚه اجور گوزه گبان؟ تو چی دومه بیگیفته دری؟ چی خوأیی می جان؟ چره دس نکشی؟ ایه زندگی خوبه، دأشتن خوبه، راحتی خوبه، هیشکیه بد نأیه، ولی به چی قیمت؟ تا سر فکر بوکودی؟ خب، هشأنه کی گی خوبه آدم وسی بدس بأوره یا نه؟ خانه خرس بدس آوردنه کی آدم بتأنه آدم بمأنه، نه کی آدمٚ شکله بدأره بزین گرگٚ مأنستن ببه. تو پاک گرگ بوسته دری. گرگ چیسه، پرگ چیسه، چی گی تو؟ ای، هن یعنی گرگ بوستن، هن یعنی تقی کلاه نقی سر کودن، هن یعنی هیچ مرزی نأشتن، هن یعنی آدم بخوأیه گرگ مأنستن هر چی و هر کسه وأچره. خب زندگی وا ایجور چرخنه یا نه؟ نیدینی کی مملکت پاک خربستگاه بوبو دره، هر کی دینی خو کله گره؟ اما ایتأ درد، دوتأ درد نأریمی. هر جایی کی انگوشت نیهیمی ایجور باد ده. امه دین، امه دینداری، امه دوستی، امه دوشمنی، امه راست گفتن، دروغ گفتن، خلاصه هر چی کی بیگیم، بازم ایجور امه پا لنگه. شالترس مأمدیم، پالوانٚ ادایه درأوریم. از هر دروغگویی دروغگوتریم، بزین کس‌کسٚ ره جانماز آبکشیم. کس‌کسٚ جور شیمی، بزین فیس و افاده مره ایجور رفتار کونیم کی امامزاده‌یه گیمی زکی. هیچ جا مردوم اتویی کی اما امه سر کولا نیمی، خودٚ مأنه دروغ گیمی، امه مأنستن نیید. اما دوروییم، اما خودٚ مأنه گول زنیم، هیزارتأ شامورتی بازی مره کس‌کسٚ سر کولا نیم، امه مملکتٚ ره میریم، بزین دس‌دسی اونه چأپیمی. از هر چی دیکتاتور بدتریم، بزین ادایٚ دیموکراتأنه درأوریم. از همه عقب‌تریم، ادایٚ پیشرفتأنه درأوریم. هتو خودٚ مأنه فریب دیمی، گول زنیمی، هیشکی‌یم نأیه بگه خو عیب چیسه. همه‌تأن بی‌عیبیمی. ایتأ نیهه اویتأ گردن، اویتأ نیهه ایتأ گردن. مملکتم بوبوسته دره خربستگاه. هیشکی نییه کی خودش چیسی و چی بوکوده کی مملکت اتو خربستگاه بوبو دره. اگه هیشکی خر نبه، مملکت خربستگاه نیبه. هر کی دینی گه مملکت خربستگاهه، ولی نیگه خودشٚ گوناهه کی مملکت خربستگاهه. خودشم خر اونٚ میأن. خیال کی همه‌یٚ مردوم پاک و بی‌گوناه و راستگوی و درستکاریدی، ولی اشأنٚ سر کولا شی و بوشو دره. ای نفر نأیه بگه خاره باور کون. تو معلوم ایسه چی خوأیی بیگی؟ نوکونه بزه دره تی کله؟ باید می کله بزنه بی، بزه بی. ای، اما ایتأ ایتأ خرابیم، اما ایتأ ایتأ بدتریم، دروغگوی و کولابرداریم، اما از سگٚ زندگییٚ با ان همه عقب‌ماندگییٚ گردن بنه دأریمی و نیهیم، امه وضع خرابه برار. اما وسی خودٚ مأنه درده بشنأسیم. هیشکی امره چأنکونه اگه خودٚ مأن نخوأییم. اما وسی اول خودٚ مأنه چأ کونیم. آخه به مگه چه چأ کونیم؟ صابخانه، پاپخانه، بقال، چقال، دوکتور، پوکتور، هر جا شی پول وأدأشتن. وسی هر کی ایجور خو گولی مأنجه آب بوجور بفکشه. تونم چی کره گفتن دری تو؟ یعنی هرتأ بی‌ناموسی و دروغ و کولابرداری و کس‌کسٚ گول‌زئن و هیزار بی‌آبرویی زندگییٚ گردن بنیم، چون همه هتویید. ای همه‌یی کی کید؟ جٚه غیر از من و تو اون؟ ا دوز و خر و اولاغ و نفهم و دروغگوی و کارچاق‌کون و دوروی و بی‌آبرو خودمانیم دی. از هند و اروپا و چین و آمریکا نامو دأریدی کی. ا مملکت امی شینه. امان وا اونه بسازیم. هرچی‌یم اونٚ میأن نهه، امی پئرٚ ایرثه، امی خاکه، خودمان وا اونه چاکونیم. خودمانیم کی خرابیم، امی خاکم امی مأنستن. هر کون‌نوشورم ایه امی سر سواره به. جانٚ تی مار سیاست پیاسته بنه دیمه. اصلاً اهلش کی نییم هیچی، اونٚ جا متنفرم. خاکه تی سر، هنه کی گفتن دری سیاسته دی. منتها جٚه ای طرف دیگه. مثل خیلی چیزانٚ دیگه. شیپوره جه او فال طرف زئن دری. سیاست کار نأشتن یعنی خاکه تی سر تسلیم بون. یعنی ای نفرٚ دیگه تره تصمیم بیگیره. یعنی هر کی بأیه تره بگه فچم ای شکم فدن. تو درست گی، حق با تویه، ولی جانٚ تی هر کی دوست دری، بیا ایه رو کاره چاکون. می ریش اونٚ ویرجه گیرو بو. آها، پس تی وضع خرابه. هنه وستی هی می مخه خوردن دری. ولی من نییم، من نییم. یعنی چی من نییم؟ مره منتظر خدمت بوکودیدی، آخه می رئیسم دی تی حرفانه زه‌یی. مره منتظر خدمت بوکودید، آخه می رئیسم تی حرفانه زه‌یی، من گفتیم نه. تمام.